Poa Frind trafen sikj, dan sajcht de eena tom aundren: "Du, waut es met die passieet? Du hast je de Uaren bebungen. Waut es loos?" Ah, daut es eene domme Jeschicht. Miene Fru, dee wia nich tus. Un ekj brukt een Hamd. Wull daut dan prassen, ekj vesto nich to prassen, oba ekj brukt daut äwent, daut wia to knutschich. Un dan wull ekj daut dan prassen. Soo, gaunz nerwees dan, mol daut ieeschte Mol jeprast, soo. Eent, see hauden je daut nich jelieet dan. Un dan prasst ekj un dan kjeem doa een Aunroop. Un dan haud ekj daut Tieekjen aun, daut ekj kjrieech, un meld mie met dän Prassiesa. Un dan haud ekj daut doa aum Ua un dan wia daut vebrent. Schienboa to nerwees met aules. Dan ieescht mol lacht dee eena un dan sajcht dee, daut erkjläat aul eene Sied, oba aun de aundre Sied, dan wia daut, dee roopt meist fuaz fresch aun. Un dan meld ekj mie von de aundre Kaunt aun. Daut wia een poa Uaren vebrent. Soo, woo es et en dien Läwen, wan du waut Nieet doonen motst? Eent es daut gaunz kloa aul, wan miene Mama, Papa un Kjinja jesajcht haben: "Du woascht nich waut Nieet lieren. Pauss opp, wan du woascht daut Glaus twee kjielen, wan du doa aum Desch stalst, du woascht daut Glaus twee kjielen. Wan du waut Nieet deist, daut kaun rauf faulen, daut woat to kompliziert woaren." Un eent haft dän Chip noch bennen, daut vesto ekj nich un ekj well uk nich waut lieren, waut Nieet kaun ekj nich lieren. Bloos wan et mott sennen. Oba emma, wan ekj woa waut Nieet lieren, dan woa ekj sea nerwees sennen. Ekj woa soo nerwees sennen, daut ekj nich bloos miene Uaren vebrennen woa, sonda ekj woa miene Verhältnisse vebrennen. Eent es, wan dee niee Verhältnisse aunfangen, dee vebrennen daut fuaz met äare Wieed, soo daut es noch väl schlemma aus een Prassiesa, eent, wan aun de Uaren romhenjen, aule Hoa un weet waut doa aules besenjen. Soo, woo es et en dien Jeschicht, wan du waut Nieet motst lieren? Sajchst du: "Ekj kaun nich aules, oba ekj sie bereit to lieren"? Ooda woascht du die emma nerwees moaken, wan doa waut Freschet es? Un daut henjt doavon aun, waut es em Vestaunt un waut es em Hoat bennen. De Bibel sajcht ons, nich von Prassiesa, oba dee sajcht ons en Filippa Kapitel 4, Varsch 7: "Un de Fräd Gottes, dee hecha es aus aule Venunft, dee saul june Hoaten un june Sennen bewoaren en Christus Jesus." De Fräd Gottes, dee hecha es aus aule Venunft, es aules. Fa jun Hoat un fa jun Vestaunt, fa june Sennen. Waut es en dien Hoat un dien Vestaunt? Es doa Fräd? Wan ekj Fräd kaun haben, dan brukt daut nich aules fuaz nerwees. Un waut es, wan eena een Glaus twee kjielt, dan haft eena een aundret. Soo. Oba wan daut aunjewant es, wan du woascht lieren Auto foaren, daut woat kaput gonen. Wan du woascht oppsaten, woat kaput gonen. Wan du woascht prassen, prassen, daut jeit nich. Daut jeft jewesse Sachen, daut kaun de Fru nich lieren un daut kaun een Maun nich lieren un jan waut dan nich, daut moakt nich un daut jeit nich un daut funkjsioneet nich. Woascht daut proowen? Nä, niemols. Daut kaun ekj nich un ekj well uk nich waut Nieet. Ekj sie en disem Quadrat jebuaren un ekj woa nich waut Nieet. Un eent es foaken, wan dee ieescht en Noot sent, dan motten dee niee Sachen lieren. Wan wie ons fa de Uaren vebrennen, es foaken uk nich soo schlemm aus een Verhältnis, waut en 10 Joa ooda 20 Joa oppjebut, met eenen Sauz, met een poa Wieed soo doll kjielen, daut de aundra, daut rein aules vebrent es, daut Verhältnis een gaunz besonda foaken sent Kjinja ooda Ehepartnasch vebrent, daut dee wieet, wan jemaunt jelieet haft, ekj, wan jieda eent wäa waut Freschet en mien Läwen brinjt, dan mott ekj schlemma aus mien Prassiesa vebrennen. Dit met däm Fräd Gottes, daut es von Sindach fa de Kjoakj, un de Kjoakj, wua ekj gaunz stell sett, doa hab ekj. Oba disen Tekst von Filippa, jleew nich, daut dee waut met Tus to doonen haft. Nich, wan ekj eent wua em Hoat waut Groll hab. Disen Groll well ekj wieda hoolen, wiels daut hab ekj soo jelieet von Mama un ekj woa daut soo staut wieda behoolen. Un dan säd ekj: "Nä, ekj jleew aun dän Fräd Gottes, uk dan, wan nich aules funkjsioneet, un dan, wan ekj nich aules rajcht vesto em Läwen." Waut es en dien Hoat bennen? Kaust du disen Fräd? Et es emma, wan waut Nieet es, mott daut kompliziert woaren. Muchst du wieda eene Oase bilden aun däm, uk wan et waut Nieet es, daut du daut baste jäwen kaust emma.